Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин әмтиг уудг цевр усар тетклһнд ик оньг таңһчин һардвр болн федеральн цутхлң тусхаҗана. Эн җил Хальмг Таңһч «Цевр усн» федеральн төсвәр уудг усар тетклһнә объектмудын тосхлтд болн шинрүллһнд немр мөңгн авхмн. Иим шиидврт Әрәсән Федерацин премьер-министр Михаил Мишустин һаран тәвв. Әрәсән Федерацин правительств мана регионд оньг тусхаснд ханлт өргҗәнәв. Мадниг өмн дала көдлмш күләҗәнә. Эн шиидврәр 11 регионмуд 843 сай үлү арслң мөңгн авхмн гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Һаха сарин 1 шинлә эклҗәх сурһулин җилд белдвр күцәлһн өдгә цагт ик чинртә төр болҗана. Эн долан хонгт таңһчин школмуд эврә үүдән секхмн. Эн тоод өдгә цагт капитальн ясвр кегдҗәх школмуд бас йовна. Давҗах җил ясврин көдлмш таңһчин 24 школмудт кегдҗәнә. Хотл балһсна 10-гч тойгта школ эврә сурһульчнран тосч авхдан белн гиҗ келҗ болхмн. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Татьяна Рудченко 30 һар җил школд көдлҗәнә. Эн цагин йовудт кесг сурһульчнр сурһад һарһв. Тиигәд эңкр болсн 10-гч тойгта школын бәәдлд седклән тусхана. Энүнә келсәр, түрүн болҗ сурһулин учрежденьд капитальн ясвр давв. Дәкәд болхла сурһулин ул шинрүлгдв, шин мебель хулдҗ авгдв. Өдгә цагт подрядчик сүл көдлмш кеҗәнә. Кабинетмүдт самбрмуд, ширәс, сандлмуд орулгдҗана. Школын администрац сурһулин зура тогтаҗана. Ясврин көдлмш өрәл җил шаху давв. Эн цагин эргцд сурһулян көвүд-күүкд 8-гч болн 23-гч тойгта школмудт давулв. Тиигәд шин сурһулин җилиг эврә эңкр 10-гч тойгта школд тосхдан байрта бәәнә. 2023-гч җил Багшин болн сурһмҗлачин җил гиҗ зарлгдсмн. Эн Әрәсән Федерацин Президентин шиидвр багшин болн сурһмҗлачин көдлмшин чинриг олна дунд эзлҗәх ик орм медүлҗәнә. Багшин болн сурһмҗлачин чинр оньдин ямаран орм эзлҗ йовхиг Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглнә. Тиигәд энүнд нерәдҗ давулҗах керг-үүлдврмүд деер школмудын капитальн ясвр болн шин школ тосхлһн зуралгдҗана. Удл уга сурһулин кем эклхмн, көвүд-күүкдт школ үүдән секхмн. Цуг эдниг шин медрл күләҗәнә. Таңһч болхла, Хальмгт ямаран чигн сурһульч эврә сурһулян таалта бәәдлд давулхин төлә цуг кергтә көдлмш күцәҗәнә. Чимдә Наталья, Конна Алтана, Цуглина Владимир, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Хальмг Таңһчин һол ик сурһуль дорд үзгин болн африканистикин делгрлтин үндсни зураһин шунмһа орлцач гиҗ РИА «Калмыкиян» гиичнр зәңглв. Ик сурһулин элчнр востоковедение болн африканистика халхар ик сурһуль аккредитац авсиг келҗ өгв. Ода ик сурһульд эн халхар эрдмчнр белдх зөв бәәнә. Государственн аккредитац авлһн — эн түрүнд официальн зөвшәрлһн, хойрдвар орн-нутг иим медрлтә эрдмчнр белдхд шаңһа ормд сурх мөңг йилһнә. Хальмг ик сурһуль эн аккредитациг 100 процент күцәв. «Нарт-делкән сойлын цутхлңгуд» төсвәр күцәгддг керг-үүлдврмүд төгсәв. Энүг Әрәсән Федерацин сойлын министерств көгҗмин театрмудын ассоциацин нилчәр давулв. Эн төсв баһ наста үйнрин үүдәлт, хәрлцә, ухан-тоолвр күцәдг секәтә аһу болҗана. Элстд һурвн өдрмүдин эргцд Багшин болн сурһмҗлачнрин җилд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давв. Күцәгч йосна органмудын, Элстин администрацин болн района муниципальн негдлцсин көдләчнр дунд таңһчин марһан волейболар давв. Марһан хойр өөдән чинртә керг-үүлдврмүдт: Әрәсән Федерацин спортын министерствин 100 җилд болн мана орн-нутгин волейболын 100 җилд нерәдгдв. Дөрлдәнд 100 һар района муниципальн негдлцсин, таңһчин күцәгч органмудын болн Элстин администрацин көдләчнр хурв. 19 командс сән гисн нер зүүхин төлә чидлән сөрв. Сәәхн соньн наадна ашар күрл медальмуд Үстин района команд авв, хойрдгч ормд Лаганя команд һарв. Марһана дииләчнр Элст балһсна администрацин көдләчнр болв. «Ойрат Аренад» түрүн болҗ «Мазан баатр» нерәдлһтә бөкчнрин фестиваль давв. Ирсн улсин оньгиг спортын марһан авлв. 16 сөрлдән ирсн улсин оньгиг бәрв. Эн дөрлдәнд орлцхар хаҗуд бәәх регионмудас болн өөр бәәх һазадын ордудас спортсменмуд ирв. 16 сөрлдәнәс 14-нь мана спортсменмудын диилврәр төгсв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.